Ko e vakatoga Forum Pacific ne kua fina atu ai ke he Atu Luga, ha kua loka lahi e tahi mo e nākai hagahaga mitaki e tau matagi he motu ke he faahi tapu kua mole. Amanaki ke liu mai e vakatoga nei ke he matahiku faahi tapu, ka ko e tau fakaholoaga fafao talo he niu ne fakatoka ai ke he vakatoga ia kua mole, kua kumi atu puhala foki ni e faahi leveki atu ke he tau fakaholoaga ia, ke tā atu ai e tau taga talo, ke tuku ai ke he taha matakavi, ke mau e mata. Fakatutala ai mo e taha he lautolu ne kua leveki atu ke he tau fakaholoaga nei, hagaao ia ke he tau fakatokaaga. Ko e fakatokaaga foou e mogonei ka liu mai e toga he aho Tuloto, po ke aho Falaile, to liu ke fafao foki. Fakagofua e tau tagata ne fai talo agaia ke fafao, ke ta mai ke uta he toga e hako mitaki foki ka ha kua fano hako, ti atā agaia e puha foki. Ka e tala ke he niu, ko e tau taga ne o age e tau tagata ke uta he aho Falaile, kua fafao a mautolu i loto he container, mo e ka manako, ke o mai he pogipogi ia, ke ta mai e tau fua niu foou, ke hukui aki e tau fua niu tuai, to uta e tau fua niu tuai. Ka e maeke ke uta he magaaho nei, ha ko e filisa ne toka ai, ko e filisa lavelavi, ti ai mitaki ke hafagi au, liu hafagi au. Mena ia ne toka ai ke moua ni e tau fua niu ia he pogipogi ia. Ka manako foki ke lalafi falu taga ki luga, atā agaia e puha foki ke lalafi falu taga ki luga. Ia ke seke e toga fakahiku nei ka ha ka hoko, to hoko ke Kilisimasi. Ka manako ke lalafi ki luga, matutaki atu ke he faahi gahua fonua, ke fakamau e tau higoa, mo e tau numela, ke taute, matutaki tuai, ke mukamuka mautolu he taute e tau pepa ka tā atu he tapu nei foki, ha kua hoko vave ne fai toga i Niu Silani. Ti lata e mena he fakailoa he magaaho nei, ti ka fafao, ta mai hako ni e tau taga ia, neke ai hako e tau pepa ha mautolu ka taute. Ka e tuga ia ai lahi e talo he onoono ki ai he tau nei, ke fafao tumau. Ka e amaamanaki ke fai talo ha he tau foou, tau ka hau, ke fafao tumau. Ha ko e mena ka ai katoa mole e 200 taga, ko e ai aoga he uta. Ko e tau uka lahi e tau felesi ke tā atu aki, ti tau uka foki e ka totogi e faahi gahua fonua mo e faahi security ha Niu Silani. Ko e mena ia ne ai fafao ai ka lalo hifo he 200. He tau uka lahi mo e ai haga mitaki ha e pisinisi. Ka e amaamanaki ke holo mitaki e tau ka hau, mo e fakaaue ni ke lautolu ne fai fafao he o mai he hala, mo e amaamanaki ke matutaki he tau foou. Ka e ai iloa mooli e toga ka hau, ko e lahi nakai e talo ke uta e toga ka hau, ka ko e toga ia, liga hoko ke lata mo e tau foou ha. Ko e tau vala tala po ke tau talahauaga mai he eisini he Reef Shipping i Niue ne kua iloa mai, to liu fakahako e vakatoga nei ki Okalana, ke ta mai ai e tau koloa, ke lata mo e mahina ha Tesemo, mo e hau hala toga, to hoko mai ki Niue, ke he aho 19. Nākai fai amanakiaga to lauia e tau fakatokaaga nei, ha kua fai hikiaga e vakatoga he mahina nei ha Novema, mo e amanaki ke moua mai e tau koloa mahuiga, ke lata mo e tau fiafia Kilisimasi.